सुनीता, हम कैसे ही मान लें कि तुम हमसे प्यार करती हो? अरे, तुम याद करो, जब पहिले हमरी जीजी के संग गए थे, हमारे घर आए थे और हमारे अंगना के कोने में तुम गुटखा खा के थूके थे। याद करो, याद करो, तुमको याद होगा ना? हाँ, हाँ, मुझे याद है, याद है, मैं आया था भाभी के घर। हाँ, हाँ, मुझे याद है। हम आज तक ऊ जगह गोबर से इसलिए नहीं लीपे रहे कि कहीं तुम्हारे प्यार की निशानी ना मिट जाए। अच्छा, उसी प्यार की निशानी से तुम मुझे प्यार करती हो? और का, सोचो ना, अगर हम तुमसे ना प्यार करते होते तो उसको गोबर से लीप ना दिए होते? इसीलिए तो नहीं लीपे कि ऊ निशानी बनी रहे, ताकि हम देखें तो हमें याद रहे कि हम तुमसे प्यार करते हैं। और का, हमारे यूपी बिहार का प्यार ऐसे ही होता है। अच्छा, ई बात ही है, यही लिए तुम हमसे प्यार करती हो। तो सच्चा प्यार समझ के तुमसे आए थे यहाँ घूमने तुम्हारे साथ। अरे, तो हमहू तो सच्चा प्यारे करी थे। प्यार किया तो डरना क्या, अब प्यार किया तो डरना क्या, प्यार किया कोई चोरी नहीं की, प्यार किया कोई चोरी नहीं की, अब प्यार किया तो डरना। अरे, तुम अभी डर भी रहे थे क्या? अरे, हम तो सोचेन भाई, यूपी वाले बाबू लोग डरते नाही हैं। यूपी वाला ठुमका लगाओ कि हीरो जैसा नाच के दिखाओ, नाच के दिखाओ, नाच के दिखाओ, यूपी वाला ठुमका लगाओ। हम तुम एक कमरे में बंद हो और चाबी खो जा। अच्छा, अब चलो चलते हैं, बहुत लेट हो गया है, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। तुम दोनों कहाँ गए थे घूमने? हम कहे रहन कि ना जाया कहूँ यार बाहर, कहाँ स्नोफॉल देखे गए रहे? अरे भाभी, हम तो इनको घुमाने ले गए थे, तुम्हारी बहिनिया को। सुनो, तुम हमारी बहनिया से थोड़ा दूरे रह्यो, तोहार नजर हमें ठीक नाहीं लागत बा, दूरे रह्या। अरे नाही भाभी, अइसन काहे सोचत हिउ? अपनी बहिन से कहि देउ, एक कप हमरे लिए चाय बनाए दें भाभी। काहे? हम बनाई तो तोहरे नाही सरके का? नाही भाभी, ई बात थोड़ो है। अरे, अब तोहार उमर होइ गय बा, अब तोहार बहिन यहाँ है तो थोड़ा सेवा वेवा करवाए लियो तुहूँ। नाई, नाई, हम बनाइ के लावत है, हमरे बहिन से दूर रहा, हमार बहिन ना देही तुम्हें बनाए नहीं चाय वाय। देखी, तोहार जिज्जी तो हमसे बात नहीं करे देती तुमका, और तुम कहती हो हम तुमसे प्यार करते हैं। अच्छा, ये बताओ, हम तुम्हारे लगते क्या हैं? नाहीं, नाहीं, हम तो ना बताए पाई, तुम ही बताओ। लेवा, अब तुम चाय पियो और कुछ ज्यादा बकर बकर मत करो, हम सीरियस कुछ सुनत रहे। चलो तू, चलो तू यहाँ से, इनसे ज्यादा बोला ना करो, ये तो बहुत हमें तनिका दूसर प्रवृत्ति के लागत बाटी। भौजी, हम एक गाना सुनाई? हमें एक गाना याद आइगा भौजी, चाय पीते पीते। हाँ, सुनाओ देवर जी, सुनाओ। तुनक तुनक तुन तुन्ना, सुन बावरी बिन्ना। तुनक तुनक तुन तुन्ना, सुन बावरी बिन्ना। सुन भौजी की बहन, कुछ करो लेन देन। तुनक तुनक तुन तुन्ना, सुन बावरी बिन्ना। सुनो भौजी की बहन, कुछ करो लेन देन। तुनक तुनक तुन तुन्ना, सुनो बावरी बिन्ना। कुछ करो लेन देन। तुनक तुनक तुन तुन्ना, अरे सुनो बावरी बिन्ना। अरे तुनक तुनक तुन तुन्ना, सुनो देवर जी मेरे। तुनक तुनक तुन तुन्ना, सुनो देवर जी मेरे। ना कुछ हुई है लेन देन, तू जाओ कछु कछु करो केन। तुनक तुनक तुन तुन्ना, सुनो देवर जी बिन्ना। तुनक तुनक तुन तुन्ना, सुनो देवर जी बिन्ना। तुनक तुनक तुन तुन्ना, सुनो देवर जी बिन्ना। मेरी बहनी को नाही तुम देखना। तुनक तुनक तुन तुन्ना, सुनो देवर जी मेरे। मैं तो बहनी की शादी करूंगी, तुमको लागेगा बहुत चुन्ना। तुनक तुनक तुन तुन्ना, सुनो देवर जी बिन्ना। तुनक तुनक तुन तुन्ना, सुनो जीजी जी मेरी। कुछ सुनो मेरी भी, कुछ सुनो मेरी भी, मेरी कर दो सगाई अपने देवर संग जी, मेरी कर दो सगाई अपने देवर संग जी। तनक तनक तन तन्ना, सुनो जा, सुनो जीजी मेरी बिन्ना। सुनो तनक तनक तन तन्ना, सुनो जीजी मेरी बिन्ना। तनक तनक तन तन्ना, सुनो देवर और बहना। तनक तनक तन तन्ना, सुनो देवर और बहन। ना होगी ऐसी रस्म, सुनो मेरी जुबान, ना होगी ऐसी रस्म, सुनो मेरी जुबान। पहले करूँ मैं बाप से बात, उसके बाद करूँगी काम। पहले करूँ मैं बाप से बात, उसके बाद करूँगी काम। तनक तनक तन तन्ना, सुनो देवर और बहना। अच्छा, तो तोहरे दुनो जन के ई मन बा? ओहो, हम नाई जानत रहेन। ई गुल खिलत बा, ओहो। अच्छा बहन जी, तो तोहरो ई मतलब बा कि तोहार हम ई घर मा अपने बियाह करवाई। चलो ठीकै बा, दूसर केउ आई हमार देवरान, ओसे तो ठीकै बा, कम से कम तू ही हमार बहिनिये तो अइबू, बढ़िया बा, हम तो खुश हई भाई। हाँ जीजी, हम बहुत खुश हई, हमार बियाह करवाए भी अपने घरे, हमें बहुत पसंद है ना आपके देवर जी। ठीक है, तो हम बिहान जाइथे अपने नैहरे और अपने अम्मा बाबू से बात करीथे और तोरे बियाहे का हम सौगात लेके जाइथे। यहाँ से हम तोहार जेठानी और वहाँ से तोहार दीदी और अपने देवर का हाथ दै दियेब और तोहार हाथ अम्मा बाबू से मांग लियेब अपने देवर के लिए, ठीक बा? तो बहुत खुश होइहन कि हमार बहिनी आई जाई हमरे घर मा। अब हमें कमवो नाई करे के परी, अब तो तू ही कुल करबू। दीदी, हमरे कहाँ आवत है खाना बनावे, जीजी यहाँ पे बनइहैं। अरे ठीक है, ऊ सब हम देख लेब, सिखाई देब तुम्हें। ठीक है, हम जाई बिहान, हम लड्डू, फल, मिठाई कुल मंगाई लेई और बिहान जाई, पहले तोहार हाथ मांग लेई अपने नैहरे से, ओकरे बाद आगे बात बढ़ाई। लो चली मैं अपने देवर की बारात लेके, लो चली मैं। ना बैंड बाजा ना ही बाराती, खुशियों की सौगात लेके लो चली मैं, अपने देवर की बारात लेके क्या शर्मा गई? शर्मा गई, लग रहा है शर्मा गई है। ठीक है, हम जाते हैं, तू जा कुछ खाए के तैयारी कर। हूँ। लो चली मैं अपने देवर की बारात लेके, लो चली मैं।